Iọkwe eok Mioji, bar jet kein aṃ meḷeḷe raar bar waḷọk ilo aṃ Facebook ilo Pāpode 28 raan eo, 2025. Ej iiō in. Ak ṃokta ikōṇaan kōjeraaṃṃan eok, lewōj aṃ wōj kōjeraaṃṃan ñan kwe kōn juon jerbal eo eḷap an aorōk ilo jerbal ko an eklejia im eḷaptata ñan Anij, juon tikōn. Congratulations. Kwōj bar ba ilo Facebook, kijjien Council of Irooj, ak ejiṃwe bwe Lani kiiō ej juon irooj ḷapḷap, im kwōj keidi āinwōt an kar lerooj ro leḷọk ñan irooj ḷapḷap Kabua Kabua, im jijet im ḷapḷap jān lerooj ro jein. Im ṃool meḷeḷe kein aṃ. Ak Jemānae ej ba, irooj ḷapḷap ro wōt aer jea ṇe, ak naaj chairman ilo Council of Irooj. Im eḷap ad meḷeḷe ke Lani eban ḷe iṃaan im irooj ḷapḷap jān kwe, jān Irooj Jimata, im Lerooj Jiujana, ña jatin Lerooj Neimat. Eṃṃan meḷeḷe kein aṃ aolep, ak kōjro en baj leḷọk ṃōk ñan Attorney General eo im court bwe ren letok uwaak ko ejiṃwe. Im ñe kwōjiṃwe im ejiṃwe Lani, ta eo ke Lani enaaj wōnṃaanḷọk wōt. Ak ñe ebōd, innām jen kajiṃwe bwe Jemānae ej an aolep armej in Ṃajeḷ. Ejjab an nukun ko kajjojo, irooj ro im lerooj ro kajjojo, ak ej an aolep armej in Ṃajeḷ. Im kajjitōk eo aō, im elōñ iaan armej raṇe wōj rej ba, ejiṃwe ke bwe Irooj Lani en wōnṃaanḷọk? Ke ilo aṃ wōj jeḷā, ejjab irooj ḷapḷap. Im ñe ejiṃwe, ta eo? En wōnṃaanḷọk wōt, ejjeḷọk ñūrbōktak ilo wāween in bwe jerbal ko kein jej jerbal ñan bwijin armej im ñan armej. Im āinwōt aō kar kōmeḷeḷeikḷọk iṃaan ke iar chairman, irooj ḷapḷap ro raar letok bwe ña chairman. Im juon in wāween jej aikuj in lale ñe ejiṃwe iuṃwin Jemānae ṇe. Okay, jen wōnṃaanḷọk wōt. Ak ej bar ba ke, bōtaab, ej ba bōtaab, ñe kwōjjab irooj ḷapḷap. Ak ñe irooj ḷapḷap ro ewōr aer ṃōjṇọ im wāween ko jet, kijjien wōnṃaanḷọk bwe renañinmej im bar wāween ko jet, ekwe remaroñ kāālōt juon deputy, ak eo ej itok ilo etan irooj ḷapḷap ro. Im wāween eo juon ej waḷọk ilo Facebook, kwōj ba, kōmeañ eo kōmeañ ar bōkḷọk irooj eo jema, irooj ḷapḷap Kabua Kabua, im koṃeañ ñan court. Ak etke kōm ar jab bōkḷọk ilo iien ko Irooj Ḷejjeḷañ ar mour? Juon in likjab, juon in aṃ likjab im meḷeḷe ejjab ṃool. Ak ilo ṃool eo, Kabua versus Kabua, case eo adeañ, kwe eo im Ainikien Ri-Ṃajeḷ ro, koṃ ar sue kōmeañ ro nejin Irooj Ḷejjeḷañ im Irooj Mañini, im ej jibwin bwio Jimata. Case eo adeañ, Kabua versus Kabua, ij bwilōñ kōn aṃ ba kōmeañ eo kōmeañ ar sue-ik koṃeañ. Im meḷeḷe in aṃ ejjab ṃool. Elukkuun ejjab juon meḷeḷe eo eṃool ke kōmeañ eo kōmeañ ar bōkḷọk irooj eo jememeañ ñan court, koba koṃeañ. Ejjab kōmeañ, ejjab. Men in ejjab ṃool ñan jidik. Im Mioji, eṃōj aṃ erom juon tikōn rainin. Kwōj aikuj kōnono ṃool iṃaan mejān armej, eḷaptata iṃaan mejān Anij. Kwōj kōnono kōn ḷaan pine kūmkūm. Iar jab ba kwe ḷaan pine kūmkūm. Ak ḷaan pine kūmkūm ṇe, jān ḷaan pine kūmkūm ṇe eḷap lọñiin jān kōmālij ṇe an ej kijoñ ṇe ḷōṇe, Ḷōtale, Ḷapale. Ej eo ej ḷaan pine kūmkūm ej kōjeañ aolep irooj in Rālik. Ta kwaar jab lo Facebook ko an Ḷōtale ke? Ej ba irooj ro emān an Rālik. Elōñ jet iaan meḷeḷe ko rejjab ṃool, ej kōjerbali ṇae irooj ro emān an Rālik. Innām jej aikuj in bōktok kijoñ ṇe ñan court ilo Ṃajeḷ im ekajete im ro ṃōttan. Ijaje ñe en bar rọọl ñan Wōtto, ḷōṇe Ḷōtale ej bar itok jān wāto kaṇe aṃ, Eṃṃan Ḷaeḷañ ilo Aelōñḷapḷap, Ṃōjjirabōd ilo Aelōñḷapḷap. Eṃōj aō kōnono ippān irooj ro jet an Rālik, nañin aolepāer, im meḷeḷe eo in ke jen bōktok Ḷōtale, kōrọọle tok bwe jen baj lale ṃōk lọñiin im meḷeḷe kaṇe an rej itok jān e. Im juon in meḷeḷe kar in bwe an aolep armej bar bwilōñ kake. Im lukkuun kajjitōk eo eḷap in ñan e im raṇe ṃōttan, ta eo bwe irooj raṇe an kiiō im ej kōnono kake er ren kar, etke rejjab bōk jikier ilo kar elōñ iiō ko remootḷọk ak bar rainin. Kajjitōk eo eḷap in im kwe ḷōtaḷe, kwōn pojak, kōbwebwe ilo pojak. Ekwe meḷeḷe ko kein ña ij lo ke iar ba ilo kar, ak kar pād ilo Facebook, ālikin aṃ kar kōnono iṃaantata, kar ṃoktata ak kiiō, ij tōmak ke enaaj jeṃḷọk eo arro in ak ipojak in etal ñan koot. Āinwōt aṃ ba, kōmeañ aolep pojak in etal ñan koot. Pukot ta, naaj ke ar waḷọk jiṃwe, bar pukot jiṃwe, okay? Kein karuo. Ekwe āinwōt aṃ ba, jeañ etal ñan koot, im imeḷeḷe ke ej ṃōttan anemkwōj eo an juon armej in Ṃajeḷ, ej etal ñan koot. Koot eo an ṃanit epojak, High Court ebar pojak, im Supreme Court ijeḷā ebar pojak. Ñe kōjeañ kōṇaan kajjeṃḷọk ilo Supreme Court. Ak case eo adeañ kar ṃokta, ejjab kōmeañ ar bōkḷọk irooj eo jema, Kabua Kabua, kab koṃeañ. Ak kwe im aelōñ kein ri-Ṃajeḷ ro. Im ekōjak bwe, ejjab kōjak ak ekabūroṃōjṃōj. Bwe eḷak kar tok irooj eo jema im rekajjitōkini, im ba, ewi wōt ṃool eo. Ejiṃwe ke bwe kōmin bōk jikin jiṃṃaam ke, ak jab. Im eḷak koot, eḷak kajjitōk, Judge King eo ar itok jān Hawaii, ṃōttan judge ro rebuñbuñ ilo kōjerbal jiṃwe ilo koot. Im men eo ar kajjitōk in ippān irooj eo jema, Irooj Kabua Kabua, ejiṃwe ke bwe kōmeañ en bōk jikin jiṃṃaameañ. Im judge eo ej ba etameañ aolep, aṃ ta, an judge eo, im ej lelōñtak addiin pein im bwine kōmeañ. Elukkuun kabūroṃōjṃōj. Michael, Kilinwōjke, armej ro rein raar waḷọk ilo kar kajjitōk eo an Judge King ilo koot. Ak aelōñ kein ri-Ṃajeḷ ro rej jijet ijo ilo. Āinwōt kar bar ṃōttan lawyer ro an irooj eo jema. Im men eo ej uwaak, ālikin an judge eo ba, ejiṃwe ke, ebōd ke, eba, ejiṃwe, ejiṃwe bwe ḷadik raṇe ren pād ijoko jikin jiṃṃaer, mour ie, im ṃōñā ie. Im anemkwōj ie. Ak etke, ekōjak bwe ejab ba ebōd ke koṃeañ ar sue kōm im ba ebōd, ebōd bwe kōmin bōk jikin jiṃṃaer. Ej ṃōj ak wāween in amieañ ba aṃ ba, eppāl. Ilo aṃ ba ije kwōj ba, eppāl. Im etke koṃeañ ar iten bōk ṃaantak ke elukkuun juon wāween eo elukkuun kabūroṃōjṃōj. Ak ekkar ñan judge eo, Judge King ej ba, ilo aṃ rūttoḷọk im eppāl, kwōnaaj ememeji wōt men ko me kwaar imminene kaki, loi, im roñjaki jān ta ko me renaaj kāāl ñan kōḷmānḷọkjeṇ eo an juon armej eo me ej rūttoḷọk im eppāl. Im alikkar ke meḷeḷe ko koṃeañ ar leḷọk ñan e ilo uwaak ko an, raar jab jet meḷeḷe ko reṃool bwe eñṇe koṃeañ ba kajin ba, o, eppāl, eppāl kiiō. Emaroñ kar eppāl, ak āinwōt an Judge King ba ke juon armej eo ej rūttoḷọk im eppāl ilo an kar ememeji ta ko ar mour ṃaantak kaki im imminene kaki, epen an meḷọkḷọki. Jet kein meḷeḷe reṃool im rej waḷọk jān taktō ro kōn aer jerbal ippān ro rerūtto im rej eppālḷọk. Nañinmej in eppāl ej pād ippān aolep ro rej rūttoḷọk. Im epidodo aer meḷọkḷọk men ko rekāāl, āinwōt an judge eo ba, ak epen an meḷọkḷọk jet iaan men ko kwaar rūttoḷọk im loi im ṃool kaki. Ñe judge eo eba, jaar iten et ilo koot, jaar waj itōn ta. Ekwe jet kein wāween rekar baj ṃool. Rej pād ilo black and white, rej pād ilo jeṃḷọk kaṇ an koot. Im ñe kwō kōṇaan lali, ak ro rekōṇaan lali bwe rej information ñan aolep armej ro reṃōṇōṇō pukoti ṃool ko ilo wāween ko me raar ba kabūroṃōjṃōj. Im kōmeañ ejjab kar tōmak ke enaaj kar wāween rein. Ak kōn ke case eo adeañ ebar idaaptok ippān politics, im ṃōttan men ko raar kalikkar kein, ejjeḷọk ṇojak ie, jejeḷā ta ko. Eḷap ameañ kar meḷeḷe lukkuun ta ko raar wōnṃaantak tuṃwilaḷ in case ṇe, elukkuun alikkar. Ekwe men ko ikōṇaan ba kein im āliktata bōlen kwōban bar lo eō ilo Facebook, ak etal wōt aṃ ba ijo kwō kōṇaan ba, ak ipojak, āinwōt aṃ ba, let's go to court. Okay, nejū, jeṃaṃ epojak. Kab kōmeañ aolep. Am iọkwe koṃ, kōjparok wōt aṃ mour. Koṃṃool.